Sakantinan Jisuna rasong. Aro dingtangmancha ia namgipa attamna ba somaina anga skanggipa Nokgipa Isolko angni gisik ka·tong gimikchi mitelna gita kusi ong·a. Dingtangmancha anga Nokgipa Isolko mitela. Uan videoko nisoenggipa pilak angni jong-ada no-abirang ba ma·a-parangko dingtangmancha anga angni gisik ka·tong gimikchi skanggipa mitela. Da·alo angni ra·baenggipa videode ian Sastroni adita kattarangko na·simang baksa share ka·namo. Share ka·na gita ra·baenga. Chong·motan Sastro basako sea aro Sastro maidake ong·a, iarangni gimin anga na·simangna da·alo kan·dike sing·anirang baksa aganchakaniko on·e iano kan·dikgipa videoko tariatenga. An·ching joljol sing·anirang baksa aganchakaniona re·bana. Bibleko basako seaha ine an·chingko sing·naba dongamo. An·ching iana aganchakna gita man·gen. Bibleko 1500 BC aro 100 AD bilsirangni gisepo seaha ineming an·ching aganchakna gita man·gen. Aro an·chingko indake sing·naba donga. Sastroni skanggipa ki·tapko mai minga ine. Unon an·ching aganchakna gita man·gen. A·bachengani ki·tap ineming aganchakna gita man·gen. A·bachengani ki·tapko sawa seachim ine sing·naba donga. Indiba an·ching iana aganchakna gitade kan·dike aganchakna gita man·gen. A·bachengani ki·tapko segipa Mose ong·a ineming an·ching aganna gita man·gen. Aro Sastroni bon·kamgipa ki·tapkoara mai minga ine sing·naba donga. Iana an·ching aganna gita man·gen. Sastroni bon·kamgipa ki·tapde Parape·ani ine aganna gita man·gen. Ia Parape·ani ki·tapkora sawa seaha ine sing·naba donga. Parape·ani ki·tapkora rongtalgipa Johan seaha ineming aganna gita man·gen. Sastroni skanggipa podara maia ine sing·naba dongamo. An·ching iana aganchakna gita man·gen. Sastroni skanggipa podde a·bachengo Isol salgi aro a·ako dakaha ine aganna gita man·gen. Bibleo bakrobatsranggipa ki·tapara badia ong·achim ine an·chingko sing·naba donga. Iana an·chingni aganchakanide, Sastro bakrobatsranggipa ki·tapde Gitrang ong·a ine. Gitrang ine aganchakna gita man·gen. Bibleo kan·dikbatsranggipa ki·tapara badiachim ine sing·naba donga. Ia Bibleo kan·dikbatsranggipa ki·tapara ba Johanni gnigipa chitti ine aganna gita man·gen. Aro an·chingko indake sing·naba donga. Bibleni kattara Bibleoni ong·ama ine sing·naba donga. An·ching gimikan uia, Bibleni kattade Bibleoni ong·nade man·jawamo. Uni gimin ong·ja ineming aganchakna gita man·gen. Badita ming ku·sikrangona Bibleko pe·skaha ine sing·naba donga. Bibleko dingtang dingtang ku·sikrangona pe·aha namo. Uni gimin ia pe·gimin ku·sikrangara Bibleko dingtang dingtang jatrangna pe·e on·gipara 1000mang ku·sikrangona pe·skaha ine aganna gita man·gen. Aro an·chingko indake sing·naba donga. Bibleo badita odhairang gnang ineming. Ia chongipa Niam Gitalni ki·tap, Niam Gitalni Sastro ong·jane. Holy Bible, chong·motan Rongtalgipa Sastro ba dal·gipa Sastro badita odhairang gnang ine sing·naba donga. Bibleo chu·gimik, Niam Gital, Niam Gitcham gimikko ra·gope, Bibleo 1332 odhairang gnang ine aganchakna gita man·gen. Aro saoba indake sing·naba donga, Jisu Bibleni badia ki·taprangko seaha ine sing·naba donga. Jisude seja, indiba uni kattarang ba uni kamrang Bibleode chu·gimik donga, indiba ua an·tangde Bibleko seja ine aganna gita man·gen. Amenni oltoara maiachimsai ine sing·naba donga. Amenni olto indaken ong·china ine aganna gita man·gen. Bibleni badiaba ki·tapko me·chik seahama ine sing·naba donga. An·ching ia rongtalgipa Sastro chong·motan dal·gipa Holy Bible Sastro me·chikrangni seako kingsaba nikjamo. Uni gimin seja ine aganna gita man·gen. Badia ki·taprangko me·chikrangni bimingchi mingaha ine sing·naba donga. Sastroni bako me·chikni bimingchi minggipa ki·taprangara Rut, Esther, Judit ine aganchakna gita man·gen. Niam Gitalko Grik ku·sikoniko badia ku·sikona skang pe·chengaha ine sing·naba donga. Latin ku·sikona ine aganchakna gita an·ching man·genmo. Latin ku·sikona pe·chengahanane. Baibelo budepa batsranggipa mandeara sawa ong·achim ine sing·naba donga. Ian an·ching aganchakanide, Baibelo me·apa batgipa aro budepasranggipade Metusela namo. Metusela ine aganna gita man·gen. Aro minggipan an·chingko indake sing·naba donga. Baibelo bilakbatsranggipa mande sawa ong·achimsai ine sing·naba dongamo. Baibelo bilakbatsranggipade Samson ong·anamo. Samson ong·ana. Aro minggipan indake sing·gen, Baibelo seng·batsranggipa mandeara sawa ine sing·gen. Ia Baibelo seng·batsranggipa mandede Solomon raja ong·anamo. Baibelo seng·batsranggipa mandede Solomon raja ong·ana. Baibelni badia bako Indiako janapaha ine sing·naba donga. An·ching ia rongtalgipa Sastro adita kingrang donga. Uarangni gisepo badia bako an·chingni ia Indiakora janape seani donga ine sing·naba donga. Esther-o an·ching Indiako janape seaniko nikna gita man·gen. Aro indake sing·anirang ong·naba donggen. Baibelara maia ong·achim ine sing·naba donggenmo. Baibelara Kristianrangni Sastro ong·a ine aganna gita man·genmo. Baibelara Kristianrangni Sastro ong·ana. Baibelko badita bak dake sualaha ine sing·naba donga. Baibelkora badita bak dake suala an·ching gimikan nikatna ba uina gita man·a. Baibelkode bakgni dake sualamo. Bakgni dake suala chong·motan, Niam Gitcham aro Niam Gital. Aro ia sualgiminrangniko sing·naba donga an·chingkomo. Niam Gitchamo badita king ki·taprang donga ine sing·naba donga. Niam Gitchamo king 46 ki·taprang donganamo. Aro baksagipako sing·naba donga. Niam Gitalo badita king ki·taprang dongachimsai ine sing·naba donga. Niam Gitaloara king 27 dongskaanamo. Baibelo chu·gimik badita king ki·taprang donga ine sing·naba donga. Baibelkora bakgni dake suala. Ua bakgnioni Niam Gitchamo baita king donga, Niam Gitalo baita king donga, an·ching da·sio knana man·ahamo. Niam Gitchamo 46 dongana, Niam Gitalo 27 donga, aro ua 46 aro 27-ko total ka·na an·ching iano nanggen. Iano an·chingko indake sing·engamo. Baibelo chu·gimik badita king ki·taprang donga. Baibelo chu·gimik ki·taprang king 73 donga ine an·chingara aganna gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon anga dingtangmancha angni gisik ka·tong gimikchi mitelna gita kusi ong·a. Ia video-ko anga tariatengon, anga an·tangko Isolni kattako ba Sastroko rongtale ba che·em che·em dake ma·sia indakede ong·jamo. Indiba ia Isolni kattako na·simang baksa share ka·rimpana sikani giminsa anga ia video-ko sing·anirang baksa aganchakaniko on·e tariatpaenga. Na·simang namnikgenchim ong·ode ia video-ko share ka·na gualnabe aro like ka·pana gualnabe aro gital mande ong·e angni channel-ona re·bagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangpana gualpanabe. De sakantikon mitela. Pilaknan Isol bang·bea patianiko on·china. Jisuna rasong.